Shvngbe mvdv̀m taq Krismas nò Gvray mòngzv̀r òng laq tuq taq shvngbe svng pà mvrà dèni pvlacè nònggùn lushìlv́m Gvray mòngkà nø Màtí dvbùshv̀ng mòngkà shvngøt tut 21, 24 kèní, 27 vdùng taq kèní íe. Mòngkà tiqciq vzv̀ng røshìlv́m wàí chø̀m wáshú vní pv̀n wervt nø ngà kà yarì táò nø cv́ndøng vsvng kagǿ ínìgø lóngtv̀ng mvdv̀m taq chø̀m vrv̄ngshì we zøtnøt v̄l vsvng nvng vbónge. Shø̀zaq nø tìtø̀ng nø nv̀mbø̀ng mvrø̀ møt ra weí chø̀m wechø̀m svng vtøp ra nìgø wechø̀m mvpv́ng angké nø lóngtv̀ng mvdv̀m taq vrv̄ngshaq í rvtnø màtungv̄m. Ngà kà yarì táò dá ngí mvcà nò gǿ nø zishè mvdv̀mø chø̀m vrv̄ngshì we svng dál nvng vbónge. Shø̀zaq nø tìtø̀ng nø nv̀mbø̀ng mvrø̀ møt ra weí chø̀m wechø̀m svng vtit ra kvt vtung nø angshi vrv̀mv̄me a lòe. Vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaq dèniò dvbùshv̀ng mòngkà taqkèní vkàngpè Yesu Kristuí shèdǿ mìe. Tìtø̀ng nø chø̀mrì límkéò weí vrø̀r vcat nø vtìí lángkéò tvràrì svng shv̀ngkàrì taq mvme yv́ng lúnshìe. Mvpv́ng vrv̄ngshì lòng shvla we chø̀m døngv̀ng we lóngtv̀ng mvdv̀mø vrv̄ngshì chø̀mrì nø toniò lv̀ngcha angpv̀npv̀n dv̄m svng jó lún nø døngv̀ng lòng svng yv́ng lúnshìe. Gvray Gvsvng nø màrv̀n màcat we dvciq lvpat døngv̀ng we lúngtv̀ng mvpv́ng íe. Wervt døngv̀ng we lúngtv̀ng mvpv́ng mvdv̀mø vrv̄ngshì lúnlv́m nònggùng kùngà èzíìe, shèdǿ mìe. Pv̀nvrv̀m shvngbe nø àngò dvtdán v̄le. Àngò dvtdán lvpat beyv̄m nìnø tìng gvyaq sháòe. Gvray svngò dvtdán lvpat nø dvciq lvpat íe. Dvciq lvpat døngv̀ng we Gvray wa we lóngtv̀ng mvdv̀mø angdèò lvpat svng vrv̄ngshì ràe. Kristu Gvrayí vrá ngò we shvngø̀mré, Kristu Gvrayí shvngøt dvtú we tvrà dvlà v̄l dø tiqdvchá we vdùng taq cv́n dvgøm nø cúnshì ràe. Nøngmaqò lvpat nø Gvray Gvsvng yv́ng kèní pv́ngshìe. Gvray Gvsvng taqø angdèò lvpat svng vrv̄ngshì nø Gvray Gvsvng vdùng angdèò lvpat svng dvchǿngshì ràe. Wekvt wa nøngmaq gǿ vrv̀m, dø̀ngku vrv̀m, mvdò vrv̀m mí vhǿm vdu we shìwvt yvklv́m bv̀nchvtrì svng shvlá vtv̄ng dø rvdoq rvwv̄n nø pvrv̄n lúnlv́m v̄le. Zing John Damascene í gø nøngmaq bashà vsvng rì dvciq lvpat lúngtv̀ng wa we Kristu Gvray mvdv̀mø angdèò lvpat rì svng vrv̄ngshìlv́m Gvray vdùng taq døngv̀ng lúnlv́m rvgaq tø̀m tvrà rìí øp we taq vlín we mø̀í dø dø vdùng yv́ng kèní lutshì lúnlv́m rvt vjú røt dèbvng yv̀ngshà. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq døngv̀ng we Kristu Gvray lúngtv̀ng mvdv̀mø vkàngpè Yesu angí ni lv̄mboqrì mvdv̀mø vrv̄ng yà ngà we shvngø̀mré dvkv́mkà vdùng taq lv̄mboqrì nvng kv́m vsvng shanshér vsvngrì nvng tiqdø angdèò lvpat nøngmaqò lvpat svng vzaqshì nøtní kv́mnøtní vrv̄ngshì laq lú nì wvng dvshat nø nònggùn zimyøe. Shvngbeí Kristu Gvrayò mòngzø̀l lòng vtōshì laq lú nì shvngbe svng oqà